Yo, ma pastor. Yo. Ai bao kami bantang cama reje lele. Tenung we weru jadi bantang wetan ara. Misalnya, todon sale anak rona ko anak wina. Todon sale iteng ce, nai ca anggit kami tuka ca lele. Mangan bantang tenung we weru itu bantang wetan ara. Bele mai hitun ngasang bantang hitu ga poli gampong taung jaong, poli pongo taungs tombo. Kukut taung curu. Mangan bantang ga cikat kina waga kaba. Bele mai hitun woko poli situ te. Mangan go rewang da sua apa, sua tongka. Ata laro jaong letang temba, woe agu anak rona. Kudu ita cuman tuang ga lau ce mori gereja. O, nai ca anggit kami tuka ca leleng. Anak rona iteng, itu contoh ni te. Anak rona iteng agu woe apa, woe todo. Ole. Condo anak sua mongko so, carang gitu. O, condo lami anak sua mongko. Misal ngasan di sota hi Neli agu. Hajo watu kata. Hi watu agu hajo. Ole. Tae dami kudu masok one mbaru nggeluk dite mori. Porom ise neka lewang ke tuka peang. Neka poes turun. Kudu nai ngalis ise tuka ngengga dise kudu condo one mbaru nggeluk dite. Toe ma baen nimbi dami. Ite ma romo, kudu laro jaong letang temba kamping mori agu ngaran. Kudu pala mpa kami bejong lime nggorone ranga dite one leso. Leso ho. Ho kami cai. Sangger kilo suku panga agu anak rona agu anak wina. Nai ca anggit kami tuka ca leleng. Hos condo lami anak sua mongko kudu tiba sakramen kawing. Tuir bengkanang. O, ma apa kuli? Ma apa? Oh ya, harus hadap studio, eh. Ya, ya. Memang begitu, eh. Ya. Nah. Tapi, oh, Manus. Tapi, Ti. Yo, cak kuliah, ata perlu pecing bae gumo pola miti. Lut go torok tae one gereja ti. Go torok tae ni akat wan dua cekeng ata ko misang lu. Kudu ta cekeng nika ti. Yo. Kawing, podo anak sua mongko, bolo mai ranga de ma romo, one bongkok ka de mori wowo. Co kita kira go'et ni ti. Kemudian, co go'et de keraeng itu ta imbi laing torok tae agu co go'et de wale de apa, de tuang. Mungkin itu ko ya ta perlu, yo, bae ko lagi. Terima kasih, Ti. Yo, yo. Ni hoa rewang so'o, yo, memang mesen keta dia cumang lite, kudu tae ket nggo ga wewa, ngasan tombo, torok, kamping ma romo, one cekeng, waga kaba cikat kina, ngasang tenung we weru. Bantang wetan ara. Tenung we weru, bantang wetan ara. Bantang wetan ara. Bele mai hitun ga, eme poli cikat kina waga kaba, ai poli ming pongos tombo, kukuts ngasan curup. Pongos tombo, kukuts curup. Curup, yo. Gampos ngasan jaong. Bele mai hitun. Manggot ite. Kudu we angge rapan cinggaring sanak dite ta. So kudu cuman tuang deke. Tentu poli tang bantang hitu. Olo cikat kina, adat waga kaba, itu manga tae get nggo ga. Ole, bele mai kudu ita gereja sanak dite ta. Kudu resmi la tuang one gereja. Kudu jadi serani nai dise ga. Kontas boka. Kontas boka. Itu mangan tae get nggo. Reke. Toe le, toe le reke. Eme le wae gulan acara wagal. Wagal. Wae manen kone ho diang ga. Len nggo ga nika lau gereja. Iga bele mai hitun ga pas eme lise. Lise ta anak rona. Rei lise tu anak wina, toe baen latat mu curup. Kudu ta torok tae lau gereja. Dia mpo lia. Manga walen lise. Ai do wa ta pengalaman lite. Iyo. Sehingga lise bilang nggo, ai. Sebelum lise bae nggo se ai. Bulang hitu, ko leso hitu tite, ite ata imbi damin. Luju mu dite lema pelas. Dite de reweng. Tua ke lise. Tua. O, tua ke dami. Porom ite de condo anak dite ata rona ine wai. Naun keta lite ngasan condo da kepok. Kepok lau gereja diang ga kudu ta torok tae. Condo anak dite lau gereja. O. Nah, lihat ta kut siap mung hia, kut siap. Konsep mung, o, iya, daku konsep, diang ga. Iya, iya, tugas. Latang ta teing condo ata so'o ngger lau gereja. Iya. Sehingga bele mai hitun te siap de hia ga. Neho permisi, neho pribadi ga aku siap. Co'o co'o laku tombon. Iya. Cocok. Rojok muis tombo. Rojok muis laku tombo. Nah, sehingga cai lau ga pu'ung misa le tuang ga. Londang ge. Londang. Eme nggo lau gereja pu'ung one mai masuk gereja ni hia toe manga atan maki disen kudu serah kilo so. Condo. Condo. Oh, maka le rubang kulit itu. Irfan kulit itu pu'ung masuk gereja. Ai masuk one mbaru da. So'o kira-kira cala manga neho rapang contoh rubang go'et hitu ta. Bele mai hitun lite ga. Bolo mai gereja, bolo mai gereja. Nggo'o tae ite du pu'ung le mai masuk mbaru gendang dia ite, mbaru gendang gereja lau ite. Oh, iya. Mbaru gendang rohani dite dia lau. Mangan denggo tae ga. Toe manga bana ko. Toe manga bana tae ite kita kanang kan. Iya, iya. Du persembahan ite. Torok tae masuk gereja ite. Nah, sehingga ga siap liha. Baik sudah. Tara nggon liha tombo me liha. Nggo'o tae ga. Memang ho'o ga pakai tulisan, tapi eme ata lema pelas hitu. Langsung. Ngalis nai, balik. Lema pelas ngalis nai. Tombo me liha. So'o, kira-kira neho rapang, contoh. Nggo'o ni ga. Yo, ema pastor. Yo. Ai bao kami bantang cama reje lele. Tenung wue weru jadi bantang weta nara. Misalnya, todon sale anak rona, ko anak wina. Todon sale iteng ce'e, nai ca anggit kami tuka ca leleng. Mangan bantang tenung wue weru hitu bantang weta nara. Bele mai hitun ngasang bantang hitu ga poli gampong taung jaong, poli pongo taung tombo. Kukut taung curu. Mangan bantang ga cikat kina wagak kaba. Bele mai hitun woko poli situ te. Ho'o mangan nggo'o reweng da sua apa, sua tongka. Ata laro jaong letang temba, woe agu anak rona. Kudu ita cuman tuang ga lau ce'e mori gereja. Ho'o nai ca anggit kami tuka ca leleng. Anak rona iteng, hitu contoh ni te, anak rona iteng agu woe apa, woe todo. Ole. Condo anak sua mongko so'o, carang hitu. Oh, condo lami anak sua mongko, misal ngasang dise so'o ta hi Neli agu. Haju watu kata. Hi watu hi haju. Ole. Tae dami kudu masuk one mbaru nggeluk dite mori. Porom ise neka lewang ke tuka peang. Neka poe si turong. Kudu nai ngalis ise tuka ngengga dise kudu condo one mbaru nggeluk dite. Toe manga banan imbi dami. Ite ema romo, kudu laro jaong letang temba kamping mori agu ngaran. Kudu pala ampa kami wejong lime nggoro one ranga dite one leso. Leso ho'o. Ho'o kami cai. Sangged kilo suku panga agu ngaung anak rona agu anak wina. Nai ca anggit kami tuka ca leleng. Ho'os condo lami anak sua mongko kudu tiba sakramen kawing. Toe reweng kanang. Oh, manga apa kole? Manga apa? Yo, ema pastor. Yo. Ai bao kami bantang cama reje lele. Tenung wue weru jadi bantang weta nara. Misalnya, todon sale anak rona, ko anak wina. Todon sale iteng ce'e. Nai ca anggit kami tuka ca leleng. Mangan bantang tenung wue weru hitu bantang weta nara. Bele mai hitun ngasang bantang hitu ga poli gampong taung jaong, poli pongo taung tombo. Kukut taung curu. Mangan bantang ga cikat kina wagak kaba. Bele mai hitun woko poli situ te. Ho'o mangan nggo'o reweng da sua apa, sua tongka. Ata laro jaong letang temba, woe agu anak rona. Kudu ita cuman tuang ga lau ce'e mori gereja. Ho'o nai ca anggit kami tuka ca leleng. Anak rona iteng, hitu contoh ni te. Anak rona iteng agu woe apa? Woe todo. Ole. Condo anak sua mongko so'o, carang hitu. Oh, condo lami anak sua mongko. Misal ngasang dise so'o ta hi Neli agu. Haju watu kata. Hi watu hi haju. Ole. Tae dami kudu masuk one mbaru nggeluk dite mori. Porom ise neka lewang ke tuka peang. Neka poe si turong. Kudu nai ngalis ise tuka ngengga dise kudu condo one mbaru nggeluk dite. Toe manga banan imbi dami. Ite ema romo, kudu laro jaong letang temba kamping mori agu ngaran. Kudu pala ampa kami wejong lime nggoro one ranga dite one leso ho'o. Leso ho'o. Ho'o kami cai. Sangged kilo suku panga agu ngaung anak rona agu anak wina. Nai ca anggit kami tuka ca leleng. Ho'os condo lami anak sua mongko kudu tiba sakramen kawing. Toe reweng kanang. Kepok. Oh, manga apa kole? Manga apa hitu? Kepok. Oh. Ai hitu dite dia, mbaru gereja. Apa? Tuak kole hitu? Tuak kole nitu. Tuak. Yang perlu aku lapeng. Yang perlu lapeng. Songkale. Nah. Oh. Mangan di tegi. Oh, hitu se condo bolo mai apa? Hitu para, condo para ai mbaru, masuk, istilah tae de tua hitu, nggo'o. Apa kole wieng limen, keke pone lelen, kereng kok yang. Nitu peci agu bae. Ai, dion dua apa hio tongka. Du torok tae persembahan. Sehingga bele mai hitu nitu ke, pas du torok tae persembahan. Eme nggo'o tae de tuang olo mai ga acara persembahan. Ndorik dia. Ndorik? Ndorik, lako ndorik ga. Oh. Ema data rona, ema dinewai. Pengantin, musi mai hitu ga ase kae, anak rona anak wina, musi mai hitu. Sekitar ata 15. Bolo. Belondang. Ai paeng tam kawe tete, ita tam hanci walu hitu ga. Kudu condos kamping Morin agu Ngaran lewat ema pastor ga. Musi main ga torok tae. Selek kita bo hio. Selek rapi, harus rapi. Nia ata di'an ge, sapu ko jongkong? Ata mesen kita sapu, sapu. Manggarai. Sapu. Jongkong. Ayo ta, pande leru e? Sapu pande leru. Apa, destar, destar. Ya, sapu, sapu sesek kita. Sapu sesek. Sapu sesek, ya. Liha tombon gitu kan. Nah, eme poli tas tei nggere one ya bawa persembahan gitu. Langsung tombo liha. Hitu, co'o kita ya, reweng tombo torok tae hitu kita. Hitu. Paman. Torok tae. Tae liha ga. Torok tae. Ya. Bolo mai hau tuang. Di kesempatannya. Yo, ema pastor. Yo. Ata nai ngalis widang di'a pati jari le Morin agu Ngaran. Ai ite ata go'et ngasang tombo de Mori wowo. Kaeng Mori Jari, bija di'a kamping ite. Nai ngalis ite tuka ngengga sina ite. Kudu bar ngasang anak sua mongko. Ai bao poli tombo, cikat kina wagak kaba, ngasang tenung wue weru bantang weta nara. Anak rona Todo, anak wina Todo, nggitu kole anak rona. Iteng. Anak rona Iteng. Bele mai hitun. Pokokna jun tombo wue weru hitu bo ga bantang weta nara nai ca anggit tuka ca leleng. Sangged taung tombo polis pongo. Sangged taung jaong polis pongo. Polis taung raung. Sangged taung curup ga polis kukut. Curup kole polis taung kukut. Ase kae one mai. Anak wina pe'ang mai. Lawang anak rona ata saksi lain. Ata pening gula mane, ine watu cie ame watu nare. Toe pe'ang ranga dise. Ine watu cie? Ame watu nare. One misa nggeluk ho'o kole Mori kurus serani sai ise. Kontas boka. Kontas boka. Bele mai hitun Mori ga. Kudu widang di'a pati jari kamping ise. Mori porom kimpur koe imbi dise ise kamping ite Mori neho kiwung. Cimang koe neho rimang momang dite Mori kamping ise sua. Porom ise nai ca anggit tuka ca leleng, neka behas neho kena neka koas neho kota. Porom ise kali ga kaeng kilo Mori, porom neho kaeng kilo data nggeluk. Ende Maria agu Santo Yosef. Ai hitu ke widang ata di'an pati jari Mori Jari. Porom depa senang koe ise. Lewe-lewe. Eme ata toe manga ro'eng ngaji di'a. Landing eme manga ro'eng sio sambung lite. Oh, oh gitu. Eme manga ro'eng. Eme manga ro'eng. Mori ai bo, bo neki ca dise Mori ga. Ai toe capa pecing. Ami manu apa manusia. Lageng le pande. Toe lain te moji. Ole Mori manga one bisa bua tuka. Kaeng ngger one nendep. Ai ende agu eman Mori ga. One gerak. Hia ca mongko Mori, ole Mori gesar keta ite ema pastor. Nai ngalis lema pelas dite, kudu ca mongko serani Mori, kudu gerak ende agu eman, nggitu kole anak ca mongko. Ko suan telu tau. Hitu eme kawing apa? Kawing kampung. Kawing kampung. Hitu tara nggon ga, "Tuang, sina ite nai ngalis tuka ngengga." Ah, kan ada konsepnya, ada sejak awal. Landing eme nggo ata kawing bersih ga, Mori. Ya, kawing bersih, kawing bersih. Sina ite nai ngalis tuka ngengga. Sanggen taung paeng limpa dami. Ata ita hang ciwal paeng hang kawe. Tu'ar so'o sua mongko dami ite, anak dami, koa de ngasang Mori Todo. Ho'os lami condo agu ite. Porom lite kudu nai ca anggit ise tuka ca leleng. Porom nai dise rao neho ajo cawi neho wua. Kudu depa senang mosen. Lewe-lewe. Lewe-lewe. Kudu ita hang ciwal paeng hang kawe. Kudu sambe mangga reta pake calang gerwa. Toe ma banan Mori, ai imbi dise Mori Yesus. Pu'ung danong main sampe ho'on agu tedeng len. Wale lata do kite-kite. Oh, renggas gitu. Renggas. Amin. Pu'ung danong main Mori. Sampe ho'on sangge tedeng len. Amin. Nggitu. Sehingga sempurna tuh. Itu orang bilang tegi tenggo ga, tombo situ ga, kudu senget le. Tibas. Tibas, ya. Nah, neka hemong caro Mori Yesus gitu. Condos lami nggere one meja nggeluk de Mori. Oh, itu terakhir, lah rencana. Terakhir. Nah, sehingga ya neho tombo liha ga. Torok tae, ya. Bolo mai hau tuang. Di kesempatannya. Yo, ema pastor. Yo. Ata nai ngalis, widang di'a pati jari le Mori agu Ngaran. Ai ite ata go'et ngasang tombo Mori wowo. Kaeng Mori Jari Dedek kamping ite. Nai ngalis ite tuka ngengga sina ite. Kudu bar ngasang anak sua mongko. Ai bao poli tombo, cikat kina wagak kaba, ngasang tenung wuwung weru bantang weta nara. Anak rona todo, anak wina todo, nggitu kole anak rona apa? Iteng. Anak rona iteng. Bele mai hitun. Pokokn jun tombo wuwung weru hitu, pokok bantang weta nara, nain ca anggit, tukan ca leleng. Sanggen taung tombo polis pongo, sanggen taung jaong polis taung apa, polis taung raong. Sanggen taung curup ga poli kukut. Curup kole poli taung kukut. Ase kae one mai, anak wina pe'ang mai. Lawang anak rona, ata saksi lae. Ata peninggu lamane, ine watu cie ame watu nare. Toe pe'ang ranga dise. Ine watu cie? Ame watu nare. One misa nggeluk ho'o kole Mori kudu serani sua ise. Kontas boka. Kontas boka. Bele mai hitun Mori ga. Kudu widang di'a pati jari kamping ise. Mori porom kimpur koe imbi dise kamping ite Mori. Neho kiwung. Cimang koe neho rimang. Momang dite Mori kamping ise sua. Porom ise nai ca anggit tuka ca leleng. Neka behas neho kena neka koas neho kota. Porom ise kali ga kaeng kilo Mori. Porom neho kaeng kilo data nggeluk. Ende Maria agu Santu Yosef. Ai hitu ke widang ata di'an pati jari Mori Jari. Porom depa senang koe ise lewe-lewe. Eme ata toe manga ro'eng ngaji di'a. Landing eme manga ro'eng sie sambung lite. Oh, oh nggitu. Eme manga ro'eng. Eme manga ro'eng Mori ai bo bone hia ca dise Mori ga. Ai toe capa pecing. Ami manu apa manusia. Lageng le pande. Toing lain te moji. Ole Mori manga one pisa wulang tukan. Kaeng one nendep. Ai ende agu aman Mori ga. One gerak. Hia ca mongko Mori. Ole Mori gesar keta ema pastor. Nai ngalis lema pelas dite, kudu ca mongko serani, Mori kudu gerak ende agu aman, nggitu kole anak ca mongko. Ko sua telu tau. Hitu eme kawing apa? Kawing kampung. Kawing kampung. Hitu tara nggon ga, tuang, sina ite nai ngalis tuka ngengga. Kan ada konsepnya, ada sejak awal. Landing eme nggo ata kawing bersih ga, Mori. Ya, kawing bersih, kawing bersih. Sina ite nai ngalis tuka ngengga. Sanggen taung pa'eng limpa nde dami. Ata ita hang ciwal pa'eng hang kawe. Tuar so'o sua mongko dami te anak dami koa de ngasang a Mori todo. Ho'os lami condo agu ite. Porom lite kudu nai ca anggit cise tuka ca leleng. Porom nai dise raho neho ajo cawi neho wua. Kudu depa senang mosen. Lewe-lewe. Kudu ita hang ciwal pa'eng hang kawe. Kudu sambe mangge reta pake calang wa. Tama banan Mori, ai imbi dise Mori Yesus. Pu'ung danong main sampe ho'on agu tedeng len. Wale lata do kete-kete. Oh, renggas hitu. Renggas. Amin. Pu'ung danong main Mori. Sampe ho'on sangge tedeng len. Amin. Nggitu. Sehingga Sempurna tu. Itu orang bilang te data tegi tenggo ga, tombo situ ga, kudu senget le, tiba. Tiba sina. Nah, neka hemong, caro Mori Yesus hitu. Condos lami nggo nia, meja nggeluk de Mori. Oh, itu terakhir, lah rencana. Terakhir. Nah, sehingga ya, neho tombo torok nikah situ ite. Coba wale de ema pastor ga, me'a, me'a wale de ema pastor ga. Wale de ema pastor. Yo. Neho rewan dite. Ai ho'ot ite. Condot anak sua mongko dite. Lami kole. Toe lewang kole kami. Tuka pe'ang, toe woleng kami. Curu one. Ami kole neho tenden tuka mese kami, neho joren tuka koe. Pokok tu'ung mape manai simi imbi Morin agu Ngaran. Landing lewat ami. Kudu neki cas tombo dite, gampo cas tombo dite. Rewen daku, rewen demeu. Rewen demeu, rewen daku. Kudu senget le tiba sina. Aku olon meu musi main. Amin. Wih, luar biasa. Lengkap bo apa ho'o ge, poli bo nikah ho'o ge. Poli nikah. Terus sehingga ni tu tae yo tunggu ho'o ga. Wae. Bele main hitu kole. Ya kole a. Adat Manggarai, woi. Torok tae ngasang adat nikah. Condo anak sua mongko bo ga bolo mai ranga de ema romo. Ema romo. Tura kamping tuang. Iyo. Itu juga. Sehingga rantang manga koas neho kota dise behas neho kena. Kali kata-kata situ keta harus manga. Porom manga Porom kimpur koe neho kiwung imbi dise kamping Morin agu Ngaran. Cirang koe neho rimang, momang de Morin, kamping ise. Dise agu de Morin. Dise agu Morin. Toe de Morin kanang. Toe de Morin kanang. Toe dise kanang. Toe dise kanang. Ami istilah ya, paluk tau. Paluk tau gauk. Luar biasa. Terima kasih banyak ya, Om Manus. Iya, luar biasa. Terima kasih banyak. Go'et torok tae. Terima kasih.